Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Arti muallim, pemberi ilmu kepada kita, petunjuk murid agar ilmunya dapat sempurna. Syarat baginya harus ada sifat terpuji, karena murid pada sifatnya dia ikuti. Arti daripada muallim adalah jema si nosah ilmu kepada kite bagi seorang murid. Kune maksud daripada jema si nosah ilmu, yaitu jema si nejer kite ari pemulo sawah ku akhir. Yaitu jema si nemah petunjuk kepada kite agar ilmu si murid tersebut nguk sempurne. Dan bagi seorang guru, ara syarat nguk jadi seorang guru, yaitu bagi guru tersebut turah ara wan dirie, yaitu sifat terpuji. Kune maksud sifat terpuji, yaitu sifat si jeroh wan tubuhe. Karena apabila nge ara sifat si jeroh, yaitu sifat terpuji wan diri ni seorang guru, maka si murid akan itunung hana kune sifat guru tersebut. Murid itu semangatnya masih lemah, sifat yang baik pada guru agar tak salah. Kalau si guru punya sifat yang terpuji, muridnya itu akan meniru kemudian hari. Ike nge ara wan diri ni seorang guru, yaitu sifat terpuji, maka bagi si murid akan itunung hana si ibueten oleh si guru. Dikarenakan wan diri ni murid ni semangate lemah di ilon. Kati wan diri ni seorang guru turah ara sifat terpuji. Syarat lagi pada guru harus takwa, kerja perintah, jauh larangan Allah Ta'ala, harus ada sifat tawadu, merendah diri, harus lunak, lemah lembut, baik pribadi. Syarat nan bagi seorang guru, yaitu turah ara wan diri sifet takwa. Kune maksud ni sifet takwa ni, yaitu kite lakunen hana si perintah oleh Allah Ta'ala dan kite taringen hana si larang oleh Allah Ta'ala. Dan wan diri ni seorang guru turah ara sipet tawadu. Kune maksud ni sipet tawadu ni, yaitu sipet renah diri. Gere nguk wan diri ni seorang guru ni ara sipet takabur. Ike nge ara sifat renah diri wan diri ni seorang guru, maka si murid akan mencintai dan akan mengikuti guru tersebut. Sahaisin surah naku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.